Kemezhie mu nie pie meshiyakezha khe a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Jisu Khrista, u kelakelieu za nu kenei se di, kepelemiako ciedo puo rüsuo keba pete kelhou shüyawe. Keze di kecha chülie di mhathoko sede votatuo. Teiko mu kijü chükeshü, mu sünu ketuo pete chükeshü kemesatho kekhrietho Apuo. No keha kerhei khashü, kevi kesorho khashü, teisozha kesa rei khashü di thie hieko bu keze di n rüsuolie kevi no cha khrükeshü la, kethezie pie n tsüya. Hieko n vie, teisozha hau rei n vie. No hieko geinu zayie chüliecie. Kemesa kekhrie Niepuu, teisozha hau nu hieko keze di n rüsuotuo di hieko khashü di, keze n rüsuo sedezhie. No hieko nu kikha khrüshü di, ciedo ler di hieko nunu, hieko bu n ze di n rüsuokelie chücie. Hieko thachü, puotei huo nu hieko thuo hieko kevi kekuo, hieko mhasi, hieko mhanya mhara, hieko kisükinyiko pele di, mhodzü riete mo kisi, hieko kejo vashücie. Niepuu, hieko bu ciedo hieko nou rünuo di, no hieko Kepenuopfü kecü rükra kesa di, hieko khapie n tsü di n rüsuokelie chücie. Niepuu siro, puotei huo nu hieko bu kemezhiekecü, tsopfhükecü, kere ze kese reiya. Derei süko pete nu, no hieko chüshükecü, no hieko Kepenuopfü kecü hieko bu rükra di, n pfhülie kevi la no süko chüshü, hieko bu süko ze keseyakezha la rei kethezie pie n tsüyawe. Ciedo mia huo u pui mesi di Niepuu n rüsuo nu kepekro ba ro, no süko pfhü di süko pie chü kemejashü. Thu kepeluo se vo di mia huo u nou suo, thenou kemezhie zü ze kese ba ro, süko rei tsüshücie. Kikru huo nu Niepuu, kere ze kese ba ro, no kikru sünu le di, uko chü perüshücie. Kekhrie kemesa Niepuu, teisozha hau n vie, süla hieko bu, teisozha hau khapie n tsü di, hieko kelhou khapie n tsü di, teisonhie kelhou nu lhoushülieketuo, no kekhro khashücie. Kemesa kekhrie Niepuu, hieko ciedo keze di, n rüsuo voketuo nu, n bu hieko mhodzü rie nu di, n ki chaya. Ütsali nu, Niepuu, n za pu chütuo. No, ütsali geinu, thetse therhu pfükelie chülie. Ketho die phrüshütuo, Niepuu n ketho dieko bu, hieko rüchü kesa di, hieko kelhou nu hieko selieketuo, no kekhro khashücie. Niepuu kehou nu morokesuo la kepesishütuo, hieko bu süko se di, huoniehuo va rükra, kehou la chüshü morokesuo, süko rei rünyülieketuo rei kekhro khashücie. Niepuu siro, n nuou n kituo, kezha kituo, n dieko se kezashütuo, thie no nounyü khapie puo nounyü chükeshü, mhasi khapie puo mhasi chükeshü, siro n kepelemiako, kerünyü nu se morokesuo, no khapie puo kecü, puo bu puo dodzü pfükelie hau se di kezakeshü nu, kerünyümia pete bu theja ngukelie chücie. Niepuu siro hieko se morokesuo bu, hieko rüchü kesa di, hieko bu rünyüwa di, khawakecü chü monyü, rünyülie di se, thiethie kelhou nu hieko chathalieketuo, no kekhro khashücie. Keze di n rüsuo voketuo pete se di n dzie nu n peleshü, hieko mia puo kecü se di n dzie nu n peleshü di, kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, Apuo Jihova n ki a mezhie meloshüyawe. Amen. Tsali puo kelipie Kepenuopfü rüsuolietuo, tsali khu 42, tsali khu 42, A n vie Niepuu. penuolie, mu n krus ta a keshü. A Niepuu Jisu, a se n penuolie, siliro a nei tatuo. A Niepuu, no a ngumezhie di, no a bu n lie chücie. A medo bu rei n medo rhelie, mu n neiko rei chücie. A Niepuu Jisu, a se n penuolie, mu n krus ta a keshü. A Niepuu Jisu, a se n penuolie, siliro a nei tatuo. No hie khrie kecü le kekra lielo, kijü hau cie kemocie. U kemezhie sü we ngutsilielo, Jisu ngulie kemocie. A Niepuu Jisu, a se n penuolie, mu n krus ta a keshü. A Niepuu Jisu, a se n penuolie, siliro a nei tatuo. Tsiedo Niepuu die phrüpie kezalienyü kecüu liro, Samuel kerieu, thuthe 15, khuso 22 mu 23. Sitse Samuel-e sie, Jihova pfhezie kecü ki rei, kethe rüsuo, tsiu rüsuo khakeshü vikuo te me. Dieze rüsuo ki vikuo, siro kerünyü tekuo chü kelieu ki vikuo. Siro mia petsu kecü, themu kecü kephouma mhie zo. Tsiu u nou kekhrü, mha kesuo kecü terhuo rhei kerüsuomia mhie zo. Noe Jihova die meliewaketa la puorei n kedi meliewate. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Pede tsüphrü chükevor, eno mengu zelie khro mo, Cierie zha 20 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha nu puo kikru la cha bacie. Thepfuko, khriesarüko, mu fellowshipko kepekro kehoulie vorta zhie, mharhü kesa la kemodo ki, thenuko, nhicuko, mu Niepuu zha nhie mechü kehouki nunu kehou mo ba zo ketuo kekhro lashüya. U kehou kekhrie mhatho chükeba Bethesda nu kekhruohi shü kebako pete kepezie pesi lashüya. U tsüphrümiako mhakhakeshüko se puo masa mo di kikru kro puo khruohilie vorzhie. Cierei zapu hau nu mhakhashünyü kebamia liethoko morei deaconko ze kepfhesilie vi. Siro kehoupuorei morokesuo teiko nu vor nietsopfü va philiecie di pesi lashüyawe. Thepeu nunu u rüguolieketuo la sorkari kitsa chatha khashü kebako kekhro lashüzhie. Kehourapuo tuorei u tie kedze se menuolie, u dzie meti mu sanitizerko se melie, mu social distancing zho medzi menuo di u thuo rei mu mia rei rüguokelie chücie di pete ki cha lashüyawe. Cierie zha 28, za zhü kecha kehou ba 5 di puoteiki batuo, mu u tsüphrümiako pete kieshüya, ba hurei thelhi the chüyakezhamiako kie pekreishüyawe, hazhü thelhi the chüyakezhako petou di kecha tei baketuo pesishüya. Za zhü ba 5 di puoteiki thelhi the chüyakezhako petou di kecha tei baketuo pesishüyawe. Kechateiko nu vorlie mota rei, nie kitiekinu rei kecha nu kekhoya bacie di pete ki cha lashüyawe, nieko pezie. Can the chosen be rejected? Kedakeliemia puo, kiekeliemia puo, meliewalie vi me, ikecü, tsayie se di zhapu chüshütuo. Die tsayie hauha, Saul kelhou geinu se zhapu chüketuo. Mehoshünyü ba mu English nu rhetorical question iyakezha kemhie di nu, ketsokeshü haue, kelabi la zo morei kecü vie puo. Kekreilamonyü uko ketholeshü phrüshü liro, mu ketholeshü phrükeshü die rünyükeshü geinu uko silietuo. Kepenuopfü Saul kedi meliewate. Mu kedakeliemia puo meliewalie vi me, ketsokeshü hau liro, kelabi la morei vite, rejected, meliekewa hauha puotsa puo va cha selalie di nu, mo zo le kecü puo se parketuo nu ba mo. Meliewata zo, mu süki hanu puo thela chü zo. Derei kidi nu die hau se di tsayie chüte ga, mu hau geinu mha kropuo silie vi kecü ngushü, mu sükecü la die hau pie tsayie chüshü. Can the chosen be rejected? Hauha meho menuo leshü liro, theological issues ya, theology phrü vokecü ki, ketho die, ketholeshü phrü pesu vokecü ki, phatsa kemeyie kenie sa vor kekhe bakecü ngulie. Mu sü liro, Kepenuopfü puo nou rüdi rülite me. Ndu thie kechachie kemhie situyakezhau puo nou rüdite me, kecü rhei puo ngulie. Kekrei puo liro, themia puo, kelakelie pie puo vie chülie di pezhüwalie vi me ha, ikecü puo sa vor kekhe bakecü ngushü. Sikecü la uko, Saul dze kepuketuo mu ketsokecü kenie par bakecü hanie ha rei kediyo puo nu sashü kepu sashütuo we. Kepu sie puo liro Saul we kikecü puo la Niepuu bu puo meliewa ga, puo dieze kelhou nu lhoushü mokecü la. Dieze kelhou nu lhoulie mokecü la Kepenuopfü we puo meliewate, mu hau we kecü laketuo nyi mota zo. Morei se kekrei puo die chü la di parketuo vie mo zo. Dieze kelhou lhou mokecü la puo meliewata mu hau we süki hanu puo thela chü zo. Sümhodzü kimhie di lhou vor shi, morei Israelmiako kelhou kimhieya shikecü kropuo kepu sashü liro, uko la metsükuolie mecie. Israelmia teiki, Ketholeshü keweu teiki, zievomia puo mhatho, mu kedimia puo mhatho, kekreituo. Mu English nu opposite idi puya ketherütuoyakezha, sikecü rhi puorei ngulie. Kekreilamonyü, kedimia puo mhatho liro kimhie ga, kedimia puo liro, themiako mhodzü nu, seyieu mhodzü nu, Kepenuopfü sou chüshüyakezha rhi puo ngulie. Zievomia puo mhatho liro kimhiekecü puo ga, puoe themiako sou chü di nu, Kepenuopfü mhodzü nu la vorkezha hau ngulie. Kedimia puo liro, puo zasi, morei kimhiekecü symbolize shüya ga liro, themiako mhodzü nu kekuo, seyieu mhodzü nu kekuo thashüya, Kepenuopfü rhiu puo kekuo sü thashüya, mu themiako capi chüshüketuo, judgment khashüketuo, uko nie kecü shüketuo, kediu mesetakecü, hanu Ketholeshüko phrü vo liro uko süsü silie. Zievomia puo mhatho liro kikecü puo ga, puo symbol, morei puo mhatho liro, themiako sounu kecha chükecü, ngukemezhie mhatho chükecü, ngukemezhie mhatho chü di, morei themiako kejo cha di nu, morei kechako se di nu, rüsuoko se di nu, themiako sou chü Kepenuopfü phi nu vorkecü puo mhatho. Sikecü la kedimia puo mu zievomia puo, unie tha, unie office, unie mission, kekreituokecü hau ngulie. Mu sikecü la nu, uko Ketholeshü keweu phrü vo liro, zievomia puo kedimia puo chü bakecü ngu mo zo. Priestmia puo king chü bakecü ngu mo zo. Mu sikecü puorei thupie zhü di ngu mo zo. U zo, kedimia kropuo rüsuo mhatho kropuo chükecü ngu. Derei zievo post ha, office ha se di nu kedi chükecü, unie mhatho kekreituokecü la, hanie ha zo zü we kekreituo mu zievomia puoe kedi chü mo zokecü ngulie. Vo die yopuo rübei thupie ba, Tsaliko 110:4 nu thupie ba. Mu hanu thukeshü, kedimia puo dze thushü. Mu hanu thukeshü liro, Noe Melkizedek tuoi kechachie zievo chüte. Kedimia puo bu zievo chütakecü hau thukeshü, hanu rübei ngukelie zo. Mu kedi hau supuo pu ba ga, Messiah pu ba. Jisu Khrista dze pu ba, mu Jisu Khrista rübei zo kemochie, miapuorei zievo mhatho chü, zievo thau nu tha, zievo office-u se, mu kedimia puo chü lakecü, Jisu Khrista rübei zokecü, hau geinu metsülie. Mu Saul we zievomia puo mhatho chükecü la rei, puoe Kepenuopfü theja pie puo vie chülie mote. Nhü pukeshü kemhie di kedi kekrei rei rüsuo chükecü nyi zo. Derei hako we zievomia chatha nunu, Kepenuopfü dieze nunu rüsuo chükecü ngulietuo. Saul we kikecü puo la puo rüsuoko lie mete ga, puoe rüsuo chükecü la nunu puo rüsuo lie mete ikecü puo. Derei dieze nunu chü mokecü la puo rüsuo lie metakecü ukoe süsü si. 1 Samuel thuthe 13, 14, 15-ko phrü vo liro, Kepenuopfü Saul bu Amalekiteko pete pekawacie di pukeshü dze ngulietuo. Khristamia puo chükecü nu, Ketholeshü hauha phrüshü di nu, u ketsa keralie mo liro, we mha puo le tso mokecü lelie vi, genocide. Themia kekra pekakeshü, seyie puo pekawaketuo mharhü hauha, mhaleyakezhamia puoe die hakoha phrü di nu puo ketsata zhü zo. Mu Khristamia puo zo shierei, Kepenuopfü mharhü hauha kimhiekecü puo nunu haikecü die pu di shikecü le phralie mo morei pie puo ketsakecü chükecü tei ze keseta mecie. Derei Ketholeshü meho vo liro, hau mo we, haki zhakuokecü genocide, rekuokecü, themia pekakecü, seyie pekakecü, haki zhakuokecü puo ba, mu sü liro, Noa teiki te. Noa teiki dzüde puo vor mu süteiu nu, themia tsie Amalekiteko dze pu bakecü zie se, themia bu sietakecü ngulie. Mu haki zhakuokecü puo Ketholeshü thusa pie ba, mu sü liro, Pesikeshü thuthe 14 khuso 20 nu phrü vo liro, thezie pekrukecü dze thupie ba di ngulietuo. Mu thezie pekrukecü hau nu, theziekoe rükrie pie shierei, kra pie shierei nu, gora, chüzhü pie gora me khepfhü ba zhükecü ketso, sieratuokecü dze thupie ba di ngulie. Kemeriekecü dze puo thupie ba di ngulie te, pesikeshü leshü nu. Amalekiteko mu Israelmiako terhü chükecü, Saul teiki uko bu terhü chükecü hauha kerietho mo, hamhodzü rei uko terhü chükecü kekra tuo. Tuo. Kepar leshü phrüshü, pu lakeshü zo phrüshü liro, Amalekitemiako mu Israelmiako terhü chükecü dze kekra ngu salietuo. Mu puotei pete nu terhü chükecü peteko nu, Amalekitekoe Israelmiako seyie pekawaketuo mharhü chükecü la ukoe Israelmia ze terhü chükecü ngulie. Amalekitemiako, Esau yiemiako, Jakob morei Israel di kieyakezha yiemiako pejüwaketuo mharhü chü. Kepenuopfü kiekelie seyie pekawaketuo mharhü chü. Mu kidi nu Kepenuopfü kiekelie seyie hauha pekawaketuo mharhü chü ga liro, hakoha pete kesuo mharhü puo kecü ngulie vi, kekreilamonyü kelakelie, kelalieketuoue, kiekelie seyie, Israel seyie, hau geinu vortuo bakecü la. Sikecü la Kepenuopfü Saul bu nu Amalekitemiako pekaperuo bacie kecü die khashüwe. Terhü chükecü nu, kesuo ze keperhiekecü nu, kesie par morosuotayakezha ngulie. Mu kesie ba morosuote terhü hau nu phikecü ki, sikecü la themia kelashüketuo la rei, u kephoumako geinu u süphrashüketuo la, Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista bu uko kephouma la siashü. Kesuo ze keperhiekecü nu, kephouma ze keperhiekecü nu, we u kephoumako pesiawa morosuote, mota liro kephouma geinu siataya. Kesia kenieu vortaya, sikecü la kesuo ze keperhiekecü nu, kesia le morlie kenjütakecü hau ngulie we. Mu hakoha kepukeshü geinu uko mhapuo lelie vi, kidi Amalekiteko pekawa morosuote ga, pekawa mo liro, Kepenuopfü seyie, kedakelie seyie hauha pekawaketuo mharhü chü si zhü zotuo. Mu Kepenuopfü mhakipuo nunu rei hau nu we puo khashülie kenjü. Kekreilamonyü kepushie puo luo, kelakelie we, kiekelie seyie hau nunu, kedakelie seyie hau nunu vortuo bakecü la. Saul die ze chüshü moketa hau we, rüsuo chüwakecü, die ze kelhou nu lhoulie motakecü hau we, mha kekra vor puo khepfü batakecü ukoe siliete. Themia kelhou nu, phrakeretho, puo kephouma phrakeretho, morei le phrakeretho puo sü, a mha mehouya le ikecü zhü silie. Mia puo, puo kejo phrakecü nu a kephouma mia puo te idi puo kejo phralie vi, mu süwe puotei puo sie phralieya zo. A mia dukhriya, a mharüguya, a pie chüwate, a mha kekrei kekreikecü puotou kemo kekra chüwate idi nu puo kejo phralieya. Derei phrakeretho puo sü, a mha mehouya le. A mha mehouya le kecü puo kejo hauha, puo kere, puo gei kephouma hauha, phrakeretho mu le phrakeretho puo kecü silie. Mu Saul kelhou nu rei hamhiekecü puo ba zo. Puoe kedipuo chü di nu die ze kelhou nu lhoulie mote ga, puoe mha mehoukecü la, thetse mehoutakecü la, zayie mehoutakecü la, zivi mehoutakecü la, puo themia mhodzü nu theza puo kralie nyükecü la, mha mehoutakecü la, puoe kephouma hau nu letakecü, morei die ze kelhou nu lhoulie motakecü, hauha partakecü ukoe siliete. Mia puo mha mehouta liro, puo thuo puo kelhou hauha chü pevilie retaya. Puo kikru chü pevilie retaya. Kehou chü penyilie motaya. Puo thuo puo kephouma hauha silie mota zo sie, puo mezhü kekra partatuo, Saul kelhou mhie di nu. Saul zo sie puo mezhü puta zo. Mu mia puoe mha mehoukecü hau, a mha mehouya le kecü hau nu, puo thuo puo silie mota zo sie puo mezhü dataya, si die ze kemo kelhou nu lhoutayakezha, ukoe hau nunu si metseilie. Di siro, Kepenuopfü puo nu rüdite me? Tsieki we, Saul kedalie, Saul bu kedi chüketuo puo medolie, sidi kenuo tsatie, die ze kelhou puo nu lhoushü mokecü la puo meliewate, Kepenuopfü puo nu rüdite me? Hauha ketsokecü kezha puotakecü rei uko lelie vite. Uko Khristamia kechü nu, mhatsa puo la uko chüshü Kepenuopfü, mu Khristamia chülieketa tei hau nu rei, mhatsa puo la lhou morosuokecü nu ba. There is a purpose. Purpose puo nyi di nu lhoukecü, uko Khristamia mesete. Mu sü liro kedipuo ga, uko pete rei Kepenuopfü bu zayie chülieketuo la lhoukeshü hauha uko mesete we. Mu uko mhatho hauha liro, mhatho puo zo, de u mese kekrei phre. U mo gei zatho kemhie di nu, puo mhatho kekrei phreyakezha kemhie di, u mhatho rei kekrei phre. Mia huo ngukecü mhatho chütuo. Mia huo ngukemo mhatho rei chü di, Niepuu bu zayie chülieya. Mu hako chü kevo teiki, hoki puo, morei hoki puo, chü tsolie motakecü tei rei nyi. Niepuue hako la uko pejo mo, de puotei pie uko tsü di, uko bu nu süko chü lalieketuo, kemia lalieketuo, chü pevi lalieketuo, puotei pie u tsüshüya zo. Saul tsükeshü kemhie, puotei pie Saul tsü rei shü zo puo. Derei puoe, Saul we thela nu, die ze nu vorlie mo si tuo zokecü la, puoe Saul meliewakecü ngulie. Kepenuopfü condition puo ba. Mu condition sü liro puo zho puo ba mu sü liro kedipuo ga. Die ze kelhou nu lhou liro, thejako pie n vie chülietuo. Die ze kelhou nu lhoulie mota liro, thejako pie n vie chülie lhote ikecü. Sikecü la mia puoe, die ze kecü kelhou lhou ba liro, thejako pie puo vie chü baya. Mu die ze kemo kelhou lhouta liro, thejako pie puo vie chülie motaya. Condition hau we, Kepenuopfü zho hau we, tse nunu tuo zo, rüdita mo zo. De themia puoe, kelhou lhoukeshü geinu, die ze kelhou lhoukeshü, morei die ze kelhou lhou mokeshü geinu, puo situation, puo thau krei partaya. Mu sikecü ki, Kepenuopfü rüditakecü mhie parya, de sita mo zo. De themia, puo kelhou lhou toushülie mokecü geinu, mhatho krei partakecü, puo meseu krei partayakezha, hauha ngulie zo. Mu Saul kelhou nu mhie di nu, puoe die ze kelhou lhoushü mokecü la puo thau kreite, puo melie kewa thau nu votakecü hau ngulie we. Mu hau we Saul kelhou nunu rei metsümecie di thapie uko pekieshüte. Tsa kenieu kepushünyü bakecü liro, kelakelie dze hau rei kepushünyü ba. Ukoe si bate, u kepele geinu rübei kelakelie ngulieyakezha zo. Mu kepele kelhou hauha lhoukecü geinu, mesakecü kelhou hauha lhoulieya. Mia puoe mesakecü kelhou hauha lhou ba mo weta liro, puo kelhou gei saving faith, kelakelie kepele hauha puo gei ba mokecü sürei pulie vi. Paul zhapu dieko mehoshü, Paul leshüko phrüsa vo liro uko metsü salietuo. Paul-e pukecü, kepele geinu rübei miathokelie zokecü, righteousness hauha vorlie zokecü, you are justified by faith. Kepele geinu rübei miatholie zokecü hau uko ki pushü. Mu hauha phrü pede sa vo liro uko mhakropuo si salietuo. Kepele kelhou hauha lhoulieta, Jisu Khrista pelekelie kelhou hauha lhou sedelie liro, we Jisu la, Kepenuopfü la, puo bu zayie chülieketuo la mhatho chükecü, dieko pukecü, satekhie u nounyü kuotatuokecü, we süsü si. Mu Niepuu zhapu chükevo teiki, Kepenuopfü zhapu chükecü teiki, Jisu Khrista dze pukecü ki, dieliekevi hauha pu vokecü ki, uko mhakropuo sa si parlietuo. Mu sü liro, Kepenuopfü theja sa mozü shie, teigei kedi, teigei theja, hakoha pie u vie chülie mozü shie, teigei mhasi, Kepenuopfü kekuo hako sa mozü shie, uthuo u kevi kekuo nunu rübei, mhakipuo nu rei, Niepuu mhatho di pu bakecüko chülie lhole ha kecü hakoha sikecü salieya. Kepele kelhoue hamhie di lhouyakezha, Ketholeshü u chathashü. Kechachie kerhei rei sümhie, Ketholeshü u chathashüte. Kechachie kerhei liro, dieliekevi hau pelekelie geinu, dieliekevi hau pie u vie chükelie geinu. Mu pelekelie geinu zo kemo shie mhacha kekrei puorei ba mo zo. Condition kekrei puorei ba mo zo. Pelekelie geinu rübei, only by faith, only in believing. Hau geinu rübei kelakelie ngulie vi zokecü uko süsü si. Johan thuthe 5 khuso 24 die hau phrüpie kezashünyü. A nieko ki ketho puya, themia kehoupuorei a dieko rünyülie di, a ketsekeshüu pelekeliemia kechachie kerhei bate, mu sümia pejoketuo ba sa mote, derei kesiecie kerhei nu prate. Nuou die pelelie, mu puo ketsekeshüu pelelie, kecü geinu kechachie kerhei ngulietuo di pushü. Ketholeshü hanu rübei zo mo we, de kekra nu thusapie ba di ngulietuo. Mu uko kelakelie ngulieketuo dze kekra thusapie bakecüko nu mhapuo phrüvo liro mhapuo silietuo, mu sü liro present tense. Cie silie morokesuo, cie dze pu bakecü hauha ngulietuo. Greek mia dze thuyakezhako, Greek leshüda thuyakezhako, morei Greek die phrüyakezhakoe hakecü puo pu sashü. English grammar mu Greek grammar, kemhie se, de kemhie tuo mo, ikecü puo sa pushü. English grammar nu liro past tense, present tense, future tense baya. Thiedzü dzeko, cie, mu vorketuo, idi kho kekrei tuo shüya, puo timeline puo kekrei tuo bayakezha pu. Greek nu liro, tense, past tense, present tense, future tense, hakoha timeline se di kemeyietho chü mo le, ikecü pushü. Mu thakie puo liro, Greek nu present tense, hau liro, it's a continuous tense, idi pushü. Cie present tense, cie bakecü liro, chüsi tuo morosuokecü vie puo de le, idi nu pushü. Sikecü la, n pu bakecü kemhie, kelakelie dze, Johan thuthe 5, khuso 24 die nu phrükeshü hau rübei zo kemo, kekreirei kekra sa ngulietuo, mu süko pete present tense nunu ba. Mu hako puotsau kedipuo pu bate ga, Greek die nu se par uko ketholeshü liro, mu hako liro, kepele kelhou nu, lhou si tuo zocie, pele si tuo zocie, va puo pelewa di khawakecümia kelalietuo kecü nu ba mote. Di kepele haha se tuokecü, belief haha se si tuokecü geinu, kelakelie pie puo vie chülie vikecü, uko süsü si metsülie vite. Mu sikecü la, Ketholeshü nu, u tarho sakeshü, kepele haha petewa mo di nu, se lhou tuo nukecü, kekra rei ba sakecü, ngulietuo. Thakie puo kenie kepu sashünyü, puo liro Kolosiko 1:23 nu hamhie di thupie ba. Sidi nie nie kepeleu nu meti mu khrükhrükecü medzeu gei tha zolie. Mu nie dieliekeviu sikelie la, nie kemerü puo baketau nunu ciesie la molie ro, sü pie, teikhro kelhou khieko ki pu vota zhü zo. A Paul rei dieliekevi hau diemia chüte idi nu pukeshü, Ketholeshü nu u tarhokeshü ngulie. Mu hanu rübei zo kemo kekrei ba sa, kekrei puo liro Johan thuthe 15 nu Jisu khube bo bo tho kecü nunu uko mhakro puo sa silietuo. U kepele geinu rübei kelakelie ngulie vi zo. Mu mia puoe pele tuolie liro kechachie kerhei ngulietuo. Mu mia puoe puo kepele hau nu lhoulie mota liro katatuo. Süla Ketholeshü u ki pukecü, pelekecü kelhou ha lhoutuo zocie kecü u tarhokeshü ngulie. Di siro, ciesieta kecüko kimhie tuo ga? Ciesieketako kimhieta tuo ga? Ciesiekecü hau liro die kenie se di kepushünyü ba. Kerieu liro, backslide, English nu backslide hau se di kepushütuo. Mu backslide kecü hau liro kikecü puo pu ba ga, kephouma mhatho chü lata kecüko. Kepele kelhou nu lhoutuota, Jisu Khrista peleta di phrakeliemia puo, mu sidi kephouma mhatho chüta kecü hamia se backslide idi puya. Mu hamhiekecü themia Ketholeshü nu rei ba phi. Puo liro, thakie puo liro, Korinmiako kerieu thuthe 5 nu phrüshü liro hamhiekecümia kro puo ngulietuo. Mu Paul we leshü thupie Korin kehou tsü di nu, nieko themia hamhiekecümia nie kecücie. Hamia ze kecücie, hamia nie kecücie, sidi kehou bu puo tha metsülie morosuokecü nunu se di Korin nu kehou tarhokeshü ngulie. Mu themia hako liro pie chütuotakecü, kephouma mhatho kekrei chütuotakecü themia kro puo te. Sikecü la Paul we puo nunu di nu hamia nie kecücie di thushü. Uko siliete, u mhatho la u kelalieya mo, di u kepele la u kelalieya. Sikecü la the only criteria to be saved. Kelakelie ngulieketuo, puo chau ro kikecü puo ga, pelekecü rübei zo. Mu themia hoki puo, morei hoki puo, puo mhatho nunu mia puo capi chütakezha, mia puo ja chütayakezha nyi, u zo, ketho zo. U mhatho geinu u kepele kirapuo ba shikecü thashüyaketho zo. Derei süki hanu rübei pie puo thela chülie kenjü. Thakie puo, nhicunuo meyie puo, leshü phrü, phrü ba di pass lie mo ba zota. Di siro we nhicu süu se, kephrünuo süu se, puo leshü phrünyü ba mote idi pulie vi me, mo zo. Puoe phrünyütho ba zo, phrü rei ba zo, di pass lie mo bata, khrielie mo bata ro, puo se leshü phrünyü mote idi label so pie puo tsülie kenjü zo. Puo mhatho sü geinu, puo se leshü phrünyü mote idi pulie kenjü zo. Sükemhie zhü rhei puo ngulie hanu rei, themia u zo u mhatho nunu u kepele kikecü puo ba shikecü, kirapuo tuo shikecü silieyaketho zo. Di süki hanu pie die thala chülie kenjü zo. Rüpfhünyie we süki hanu pie, kelakelie dze we süki hanu pie die thala chülie kenjü zo. Chüphou chüzhie pfükecü mo hau we, kephouma mhatho chüzhü zotuo. Sikecü la, the only criteria to be saved. Kelakelie ngulieketuo we, pelekecü geinu we. Mu ha geinu mha puo sa pushünyükecü liro, mia huo liro, kepele kelhou ha lhoulieta di pu. Sidi nu u nei tuokecü rei pu zo. Derei hoki puo ciesie lataya. Mu ciesieketa tei hanu mia huo lekecü, a ciesiete, a kephouma suo thorte, kelakelie pie a vie chülie rete idi mia huo sidi mhaletaya. Mia huo liro, ngukemezhie ha se pezhatho, le pezhatho, saving grace ha, pu pevi thor di nu, tsiewe a thuo a nei a nu chülie vite. Mha kehoupuo chütuo zo shierei, a Jisu pele bakecü, a si bate, sikecü la, sü, a kelakelie ngulie vite, idi mhale sikecü se tuo. Mhale hanie ha kenienie, puotou mote, kekrüte. Ngukemezhieu, letsi tsolie mote, kepele thau, u mhodzü ki metsülie motakecü themia phrete we. Uko kijü hanu lhoukeba chie, kepu bakecü kemhie di, kephouma mhatho chüzhü zotuo, kephouma mhale lezhü zotuo, kephouma nu donu le u ki vorzhü zotuo, mu hako ha geinu we u chakha chüwakecü tei nyizhü zotuo we, mu miapuorei haha therhielieketuo ba mo zo. Sikecü la we, puotei pete nu Kepenuopfü pfhü zhü morosuote, puo ngulie kevi ki. Puotei pete nu Jisu zakie zhü morosuote, kepele kelhou hauha lhouzhü morosuo, thehie chü di hauha lhouzhü morosuotakecü ngulie. Ciesieketa kenie kepushünyükecü liro apostasy. Mu hauha liro apostasy liro kedipuo pu ba ga. Apostasy hauha liro kepele puo nu lhou tuo di nu kepele sü vawakecümia pu bate. Ketholeshü nu phrü vo liro themia hakecümia kelakelie ngulietuokecü pele mo zo. Ketholeshü chathau nunu uko süsü silie vi. Pelekemo kelhou puo lhoutuo liro mhakipuo nu rei kelakelie ngulie lho zo. Mia huo pukecü, kepele kelhou puo lhoutuo di nu u kepele vawate we liro, tsenu uko kelakelie ketho sü ngulie mote le. They were never safe, really safe in the first place idi puya. Mha pu bakecü kemhie di kepele nie we themia kitsa tei nu die thala chülie re, Niepuu thuo kesi zo. Derei uko mhapuo metsülie keviu sü, puothuo tsenu kepele thetho se di pelelie rei morei, mia puoe kepele kelhou nu lhoulie mote weta liro, dieliekevi hauha meliewa weta liro, mhakipuo nunu rei teigei kedi nu lelie lho zokecü hauha metsüte. Kephouma kelhou puo nu lhoutuota lievi zo, uko pete rei sizhü ze kesewate. Derei ukejo phrakelie geinu, Niepuu pfhü vorkelie geinu, kepele kelhou lhoukelie geinu, we teigei kedi kechachie kerhei u vie chütakecü uko süsü metsü. Derei pelekemo kelhou puo lhouta, ukepele hauha vawata, apostasy hauha bate weta zo shie, mhakipuo nu rei kelakelie pie u vie chülie lho zo. Puothuo tsenu ketho mo mo shi, pelekelie hauha ketho mo mo shi, derei puo puo kepele hauha vawa we zo shie, mhakipuo nu rei kelakelie ngulie lho zo. Menuo morokesuo dieu puo sa kepushünyü ba. U zo, uko pete si bate. Kephouma puorei valie kelho ba mo zo. Vo di kephouma puo valie lho, mu sü liro blasphemy against the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü thepesuokecü, Kemesa Ruopfü ketha die pukecü, hau rübei valie lhokecü zo, mu sü kedipuo ga, dieliekeviu meliekecü süsü pu ba. Mu mia puoe puo khrie puo ra chü di nu, si tuo zo di nu, kephouma mhatho pie puo lievi, mha rügukecü puo lievi, chü mu chü, chü mu chü, chü mu chütuota liro, puoe apostasy, morei blasphemy against the Holy Spirit, hauha ze kepecie phituo mote, mu hau nu menuolie morosuote uko. Kepelemia puo kecü nu, hau nu menuolie morosuote we. Uko keze di nu, Kepenuopfü kepele kelhou nu lhoukecü nu, thehie chüzhü zo mu si baketuo la huoniehuo la cha ba zhü. Mu sümho nu, mia huo liro, ka zhüte. Kepele kelhou nu lhoulie mo zhüte. Jisu Khrista hamia la vor, mu cie be uko kelakelie pie u vie chüliete, teigei kedi pie u vie chüliete, dieliekeviu pie u vie chüliete, kata kezhüko, kataliekeviko, rüguo ze la vor di kepele kelhou nu süsülieketuo, uko thehie chükecü, uko mesete we. Niepuu bu japie pete tsü, mu uko mia puo puo kecü, rüguo khie sashükelie chü thienyü. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, no hie rüchüyakezha, hie chathayakezha, hie khruohikeshü die puo kenie se di nu n kepelemiako ze kezalie. Zapu die hako ha la kethezie pie n tsü we. Mhara huo Niepuu, puo jo puo rhe, puo tsi puo tsolie mota rei Niepuu, no ngumezhie di mhasi pie, n kepelemiako chü penyi di kehoupuo bu rei, n kepele kelhou nu, die hako ha metsü parlieketuo no uko chatha sie. Siro hie kehoupuo bu rei, n kepele hau, pejüwa mo di nu, petewa mo di nu lhou volieketuo hieko khrüshücie. Sidi nu Niepuu, hie khie mu mia huo ka zhüte me, sümia rei rüchü, sümia rei rüguo ze vor di, n kepele nu shülieketuo no hieko chathashü, hieko khruohishü, cha khrüpie hie tsüshü zo kelie chücie. Kethezie pie n tsü di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Pete pezie we.